Kajwal, ta ora ini ya xjajchonkotik ta ya'iyel, ta snopel, ta yilel te ach'ul k'ope. Te bin ya jk'ambat ta ora ini, Kajwal, te ya me awa'botkotik te revelación, ya me awa'botkotik te unción, Kajwal. Koltayawonkotik ta yilel y ta sna'beyel skuentahil te ach'ul june, te ach'ul k'op te ya kich'kotik k'asesbeyel ta ora ini, Kajwal. Ja'at ana'oj bi yu'un te yak awak' jujun versículo te ach'ul k'ope, melel awilojbotik te jkuxlejalkotike, awilbejonkotik te jnecesidadkotik ta ora ini. Ya jk'optik ta atojol jich a Jtat, koltaya me te pueblo awu'un te li' lamalix ta ye'tal awok, te la sts'ik tal te swokolike, te slujbelike, ay wan mach'a k'ux obol sba ta chamel, ta lujbel, pero la spas tal te fuerza, Kajwal, wokol awal yu'un. Y Kajwal, a'beya me te yip yok sk'ab, lok'esa me bahel teme ay mel-o'tan, teme ay snecesidadik ta tuhlutuhle. Kajwal, koltayawonkotik ta pajal. Ya jk'op ta atojol jich a Jtat, te muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Bueno, kermanotak, mach'a te kuxule, ¿quién vive? xchi ta kaxlan k'op. Wokol yal Dios, hermanos. Ya kiltik te bin ya k'ohel ta pasel ta spamal te bahlumilal. Bueno, ma ba ta spamal bahlumilal, ay bin yak ta k'ohel ta pasel ta ora ini, kermanotak, te bit'il te ay wokol ta cha'pajm te lum te yak stsakbe sbahik, yak smilbe sbahik, yak sch'ojbe sbahik te binti ya slajinwan, kermanotak, pero bin ya ya'botik, ya yak' ta ilel o ya yak' jna'tik, amado hermano, ja' te bin ut'il te tiempoe yak me ta mamalubel, jich ya kaltik. Nopet, nopet me yorahil te ya xtal te Kajwaltike. Y te bin a te ya sk'an ya jpastik te jo'otik, ja' te ya jpastik xan te fuerza, amado hermano. Te ya kiltik te yak smilbe sba te cha'pajm te muk'ul lum, te mayuk sk'oblal ta yo'tan te antse, te winike, te ach'ix kerem o alaletik te ya xlajik a o te ya stsakotik a te bin ya sch'ojbe sbahike, kermanotak. Ay mach'a ya yal a, pero namal to ay, ma bin ya yuts'inotik, ma bin ya stajotik a, xchihik, ay xchihotik, amado hermano. Pero te ts'ihbabil hilel ta sjun te Diose, te k'alal ya me xjajch stsak sba te nacionetike, xchi, ja' me señahil te nopol sta yorahil te ya xtalone, xchi te Kajwaltik. Ja' yu'un jich, kermanotak, jpastik te fuerzae. Jpastik xan te tulane. Aunque ma xkujchix ya ya'iy te lujbele, aunque ma xju'ix ya ka'iytik, amado hermano, pero jpastik te fuerzae. Melel nopol xtalix te Kajwaltike. Nopol xtal te Kajwaltik te nok'olotik ta smajliyel, te ja' te k'alal ya xtal te muken ya xtal te xchihe. Te ja' ya xtal yik' bahel te iglesia yu'un, y ¿mach'a te iglesia? Ja' te ja'at sok te jo'on te la kik'ix ta ko'tantik te Kajwaltike y te nok'olotik ta smajliyele. Pero te bin ya kiltik bahel ta ora ini, amado hermano, ya ya'botik jtebuk pensar, kermanotak. Porque jna'ojtikix, Cristo viene pronto. Jna'ojtikix. Bayel enseñanza yakix kich'beltik ta ora ini, amado hermano. Te xnopet yorahil ya xtalix te Kajwaltike. Pero te bin ya sk'an ya jojk'obey jbahtik ta ora ini, amado hermano, ¿yak bal jmajlibeltik te mach'a yak ta talele? ¿Yak bal jmajlibeltik sok spisil ko'tantik, amado hermano, te Kajwaltik te yalojix o yakix yak'bel ta ilel te nopol ya xtalixe? Bayel vuelta ma'uk, amado hermano. Y bi yu'un te jich ya kaltik te bayel vuelta te ma ba nok'olotik ta smajliyel te mach'a yakix ta talele, ya kiltik bahel ta sjun Dios y yakuk te sjun, te versículoetik te ya kiltik bahele, amado hermano. Te ayuk bin ut'il ya jtuuntestik y ya jpas jbahtik autoevaluar o ya jojk'obey jbahtik jo'otik nix, ¿nok'olotik bal ta smajliyel te mach'a yak ta talele? Ya kil bahel te stut bihil te la jka'betik te Santo Dios. Yora, te sbihil te tema ku'untik ta ora ini, ja' te jich ya yal: Ma sna'beyik sba te Kajwaltike, xchi. Ma sna'beyik sba te Kajwaltik, te xchihe. Pero te jo'otike, amado hermano, ¿ya bal ana'bey sba te Awajwale? ¿Ya bal ana'bey sba te mach'a te yakat ta smajliyele? xchi te bin ya jojk'obey jbahtik ja' sakubel k'inal ini. ¿Ya bal ana'bey sba? Ya xtal te Snich'an Dios te ka'yejtikix y yak, pero ¿ya bal ana'beybel sba? Primero, ¿yak bal amajlibel? Y te mach'a yak amajlibel, ¿ya bal ana'bey sba? Porque bin ut'il, amado hermano, bin ut'il yak amajliy te mach'a yak ta talel, teme ma ba primero yak ana'bey sbahe. ¿Cuántos esperan a Jesús? Te xchihe. ¿Cuántos esperan al Hijo de Dios? Uno que otro. Nok'ol bal jmajlibeltik, amado hermano. Pero teme ma ba ya jna'beytik sbahe, amado hermano, k'alal ya xtal ma ba ya xbajt ana'bey sba, hermanos. Ma jna' teme ya xchiknaje. Te mach'a ya yalbat, ya la me xtalat ta ula'tayel, ya jojk'oy mach'a a. Primero ya jojk'oy mach'a a. Yu'un k'alal yak awil ya xtal te mach'a ya xtal yula'tayate o ya xtal yilate, ya xtal sjokinat o ay bin ya xtal yalbate, yakix amajlibey a k'alal ya awil a talix. A, talix te hermanoe, talix te jtatik pastore, talix te jalwanej yu'un te Diose, xchihat, como yak ana'bey sba. Jich la ya sk'an ya x'ayinotik ta stojol te Jtatik Diose, kermanotak, te ya sk'an te ya jna'beytik sba te mach'a nok'ol jmajlibeytike, kermanotak. Porque teme ma ba ya jna'beytik sbahe, mach'auk nax me ya xtal y ya jkuytik te ja' talix te mach'a nok'olotik ta smajliyele, ¿bi yu'un? Como ma ba ya jna'beytik sba. Kermanotak, ya yal te preguntahe, bueno, ya yal te stemahule, ma sna'beyik sba te xchihe. Pero ya kiltik bahel, amado hermano, ta banti sjun Isaías capítulo 1 verso 3, jich ya yal. El buey conoce a su dueño, y el asno el pesebre de su amo, xchi. Pero te Israele, ay ilawil te bin ayale, te tut wakaxe xchi, ya sna'bey sba te yajwale xchi ta jtseltaltik, ma ba k'ax ta tseltal, pero ya kiltik bahel kermanotak jich ayal. Te wakaxe xchi, o te buey te xchihe, ya sna'bey sba te yajwale. Ma jna' teme ay to la awilik amado hermano ta jich tiempo. Ay laj jun wakax xchi, te ya xchukbeyik te te' ta snuk' te cheb wakaxe, y ay bi ya ya'beyik sjoch. Y te bin a te ya sjoche kermanotak, ja' ya sp'uyik a te lume, melel ma to ayuk tractor ta jich tiempo amado hermano, y ay to banti regiones te jich ya stuunik te bintik wakax yilele kermanotak, wakax pero buen chajpanbil yu'unik. Ja' ya'beyik sjoch te te'e y ya sp'uy te lume. Pero ya yal te sk'op Dios ya kilbeytik te ora ini, te wakaxe ya la sna'bey sba te yajwale, xchi. Ama wa'iy kermanotak, te wakaxe ya sna'bey sba te yajwale. Y te ch'in asnoe xchi, ya sna' te el asno el pesebre de su amo, xchi. Te ch'in asno ya sna' ban ay te stut wayibe o te banti ya xwe'ex uch'e, xchi. Te chajpanbil yu'un te yajwale, xchi. Yan te Israele, xchi. Awa'y, ja' ya yak' mel-o'tan yu'un ini kermanotak. Yan te Israele xchi, ma sna'bey sba, xchi. ¿Mach'a te ma sna'bey sba? Ja' te yajwale. Y ta ora ini kermanotak, na'a me kermanotak te jo'otike ja' jk'oblaltik te nok'olotik ta jalbeyel ta ora ini, te Israele ma sna'bey sba, xchi. Awan ya yalik, a pe ja' Israel te nuntu ta banti ay ta wokol ta ora ini, te nok'o smilbe sbahike, ay xchihotik ta ora. Ma'uk kermanotak, jo'otik jk'oblaltik ejuk. Te Israelotik kermanotak, ya yal ma sna'bey sba, xchi. Pero ilawil te bin a te ya yal xan ta ajlane, te pueblo ku'une, mayuk snopojibal yu'un, xchi. Ja' te ya yak'otik ta mel-o'tane kermanotak, te melel la yal, te wakaxe ya sna'bey sba te yajwale, te tut asnoe ya sna' banti ay te stut we'el, te banti chajpanbil te ya xwe'ex uch' yu'un te yajwale, xchi. Yan te Israele ma sna'bey sba, sok te pueblo ku'une mayuk snopojibal yu'un, xchi. Awa'ya bin la yal te sk'op te Diose kermanotak. Estamos esperando te snich'an Dios te ya xtale, ya jmajlibeytikix, pero ya jmajlibeltik alguien te bit'il ma ba jna'beyejtik sbaje kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini amado hermano, lek te talate, lek te talone, lek te talotik ta jpisiltike kermanotak. Porque te k'alal ya xtalat te ba jujun vuelta te ya xtalat ta ya'iyel te sk'op te Diose, te ya xtal ak'ayojtay te Diose kermanotak, jich yak ana'bey sba. Jich k'unk'un yak ana'bey sba te mach'a a te yakat ta smajliyel, te snich'an Diose kermanotak. Porque teme ma ba ya xtalotik ta snopel te sk'op Diose, ma ba yak ana'bey sba laj awa'iy te mach'a, ya la xtal te snich'an Diose pero ma ba laj ana'bey sba amado hermano. Dice que va a venir, pero ¿quién es el que va a venir? Teme ma ba yak ana'bey sbaje kermanotak. Es importante kermanotak te ya jna'beytik sba. Ya xk'axon ta ora nax ta yan, jich ya yal ta Jueces capítulo 2 verso 10. También toda aquella generación, xchi awa'y amado hermano, generación me jix yak yalbel, te sts'umbal te xchihe, la yich' tsobel. Fue reunida a sus padres, la yich' tsobel yu'un te state, xchi. Y se levantó otra generación, y jajch yach'il generación, xchi. Patil o jajch yach'il generación, xchi te sk'op te Dios. Y se levantó otra generación después de ellos que no conocía al Señor, xchi awa'y amado hermano. Ay jchahp xchi, o ay jpajm lum xchi, te cha'jajchik, te la stsob sbahik te xchihe. Pero ma ba ya sna'beyik sba, xchi, te yajwale. Te ma ba ya sna'beyik sba te Kajwaltike, xchi. Ni la obra que él había hecho por Israel, te xchi. Ma ba ya sna'beyik sba, amado hermano. Bayel a'tel la spasix te Kajwaltik ta stojol te Israel, te xchi. Pero te generación te jajchel toje, o te ach'ix kerem, o te pueblo te jajchel toje, xchi te sk'op Diose, ma ba ya sna'beyik sba te Kajwaltike, xchi. Ta ora nax ya jojk'obej jbatik, amado hermano. Jaxan te jo'otike, ¿ya ba jna'beytikix sba te Kajwaltike? ¿Ay ba yak ana'beyix sba te awajwal te nok'olat ta smajliyele, hermanas, hermanos? ¿Ya ba jna'beytik sba? ¿Ya bal ana' bin yilel, amado hermano? Ma'uk hermano, melel mayuk achiknaj ta ilel. Melel la yalik te ja' jun Dios ta scuenta te espíritu ay. Jich, hermano. Ma ba ch'ayemat, jich ay ta espíritu te Kajwaltike, ma xchiknaj ta ilel te Kajwaltike. Pero te ya'tele ya xchiknaj ta ilel, amado hermano. Ay bin ya jojk'obat ta ora ini. Seguro hay más de uno te li' ay te yilbil te ya sna'bey sba te Kajwaltike, ja' nax te ma ba k'oem ta yo'tan te jich ya xchiknaj ta ilel. Mach'a a te Dios awu'unik kermanotak. ¿Jayeb vuelta la stsakatix te chamel te mero ya xchamatix ya awa'iye? Te la awok'etay aba ta sk'oponel te awajwale, y te awajwale la skoltayat, la spoxtayat a te ta chamele. ¿Ay ba mach'a jich k'oht ta scuenta? Te jo'one, ay hermano, la stsakon te ton ta banti jriñón. La jkich' te tulan poxe, porque mero k'ux te jriñone, hermano. Xbaleton ta lum yu'un te sk'uxule. Ya jkojtan jba, ma te bicha xk'opojexe. Ya jtejk'an jba. Ya jk'ol te kakane, ma xk'ax te sk'uxule, pero mero k'ux. Baj kil, jajch jchuxtay te ch'ich'e. Pero mero k'ux, hermano. Jich ya jteni, ma sk'an tenel scha'jol, ya jkoltaye, ya sk'an te ya jtene, ma bi sk'an, amado hermano. Ochon ta lej pox, ay ton xchi. ¿Y bin a xu' ta pasel? Teme k'ax awu'un, teme ju' ach'ojbe lok'el te tone, ay yal ta tseltal k'optik, teme ju' achuxtabe lok'el te tone, pasaik perdón jich ya kaltike. Kolat abi xchi. Pero teme ay banti kajtsaj te tone, seguro yak awich' operación xchi jk'oblal. Ay hermano, te k'alal te la yalbon te doctore, primero la jmel ko'tan. Te xchebale, ma jk'an te ya kich' bojele. Aparte de que, bueno, bayel tak'in te jun operación ta ora ini, ta jun particular, este, 20, 25 wan te ya awich' bojele, más o menos. ¿Ban ya jta te tak'ine? xchon. Y ma jk'an, mero k'ux, y ma lek ya xjilonix xchon ta ko'tan te jo'one. Bueno, och tratamiento. La ya'bonik, ay cha'oxtul te hermanojetik. Ay lekil ja'mal ini xchi, la jpay kuch' te ja'male, ch'a, pero la jpay kuch'. Parte a te lowele, parte a te bik'ele, parte a te, hermano. K'ax wokol como jun wan semana, ma xkuch. Pero ma jk'an ya xjilon ta jna, ya xboon ta a'tel, pero mero ma xkuch te sti'awe. Ta yoxeb wan k'ajk'al más o menos, la yalbon te doctore, como la jka'iy te mero ma ba ta lajmajel te sk'uxul te jch'ujte, boon xan. Último pox ya ka'bat ini xchi. Teme ma ba k'ax, la ju' awu'un la ak'ases te tone, jo'onix ya kik'at bajel, ya kak'at ta operación, ya ka'bat atsaj cheb xchi. O yak awich' bojel o ta a través del láser xchi jk'oblal. Ay hermano, te ay mach'a yalbat yak awich' operacione, yakuk, bojbon li'i doctor, banti, ma'uk, ya jxi'tik, amado hermano. Bueno, te jo'one la jxi'. El asunto es que bueno, jichuk xchi, ak'a ka'iytik, la slowon, hermano, pero cham la jka'iy te kakan. Tulan winikon laj ya jkuy jba, pero k'alal la jkich' te lowele, cham la jka'iy te jkube, lom tulan te poxe. Pero julon ta jna, la jk'opon te Kajwale. Kajwal, jo'on te ay ya jtejk'an jba ta yojlil te pueblo awu'une, ya kalbat te ach'ul k'ope. Ma xtojobon, jmul awilon, awilbejon te jkuxlejale, yakon ta ok'el, moon ta sba jna. Como te ayix a te jmamae, te jwixitake, la stsob sbaik, como yu'un laj kich' te bojele, moon ta sba te jnae. Pero la jkal ta ko'tan, ya xboon ta ultrasonido xchon, ya jk'an a ka'iy bin smuk'ul te ton te ya kich' bojel yu'une xchon. Lek ay, teme ya kich' bojel, teme jich ya sk'an yo'tan te Diose, ya xboon xchon. Pero ya jk'an a kil primero bin wan smuk'ul te ton te ay ta jriñón te ya yalike xchon. Boon ta snajul poxil, mayuk mach'a la jkik'ix bajel, hermano, ni ja'uk kijnam ni kal jnich'nab ni ja'uk jwix ni nada. Jtukel boon. Ay li', ay tonix ya yalbon te doctoretike la jkut. Ya jk'an, ja' nax ya jk'an ya ka'iy bin smuk'ul la jkut. Porque ya laj kich' operación, pero ya jk'an a ka'iy. Pero jk'oponej meix Dios ta sba jna abi. Y k'alal la yal te doctore, mayuk ton xchi. Mayuk ton xchi. ¿Mach'a la yalbat te ay te tone? xchi te doctore. Pero doctor, la jkuch ina che te resultado, li' ay te ultrasonido, li' ay ini, li' ay ini. Pero mayuk, ya jle, la slej kojel. Repente kojix te tone xchi, ay wan banti kajtsaj, ya jlejtik. Mayuk, hermanos. Mayuk banti la staj te tone, jip la yal a te doctore: Ja' nax sijt'em jilel te ariñone xchi. K'alal la jka'be yil te junetik te ya'beyejonix te doctor te yu'un ya kich' te operacione, la yal: Melel ay nix a te tone. Pero ta ora ini ma' te ayix, ja' xanix sijt'em jilel. Ora te bin ya jpase, ya ka'bey te yu'un apox yu'un ya sts'uj te sijt'emale xchi. Hermano, lok'on talel ta najul poxile. K'axon ta yut jna, mojon xan te ta banti sba te jnae. La jkalbey te Diose: Kajwal, wokol awal. Wokol awal, Kajwal. Kojon talel te wa'el, la jkalbey te familia, ma ba ya kich'ix te bojele la jkut. ¿Bi yu'un? xchiik. Mayukix te tone la jkut. Te la jna'be sba a te jDios, te jDios te jch'uunejtike, te ya jk'ayojtaytike, amado hermano. Te ja' jun Dios te ja' mejor doctor, kermanotak. Te ja' mero ya sna' yak'el poxil te doctore. Aunque chajpanbilix ak'oblal te yak awich' te bojele o te ya xchamatix bajel yu'un te chamele, pero teme ja' ya jk'opontik te Kajwaltike, amado hermano, ya xju' yu'un ya spoxtayat teme jich ya sk'an yo'tane. K'ojtuk me ta awo'tanik. K'ojtuk me ta ko'tantik, amado hermano. Teme jich ya sk'an yo'tan te ma ba ya xk'ojat a te ta awich' bojele, ma ba yak awich'. Pero teme jich ya sk'an yo'tan Dios te yak awich' bojele, amado hermano, ya xk'axat a. ¿Bi yu'un? Te ma yu'unuk mero lekil winikon te ma k'axon a te jo'one, porque jich te splan te Diose, kermanotak. Pero ay hermanojetik te ya xk'axik a te ta operación, ¿a yu'un mayuk sch'uunel yo'tan? Ma'uk. Repenta yu'un jich te schajpanej te Dios, amado hermano. Te yak awich' te bojele, yu'un ay bin ya sk'an ya ya'bat awil teya te k'alal ya x'ochat a te ta najul poxile, amado hermano. Mach ayuk ta ko'tan te jnantik te li' jutsule. Ya xbojon, xchi. La jka'iy te ay ta chamel te jnantik te li' jutsule. Juhch te jnantike, xchi jk'oblal, ayon ta a'tel a. La jtsak te jch'ojch tak'ine, te jteléfonoe. Nantik, bin a, como jich akuts'in, nantik, bin awile, la jkut. Mero ma lek ayon, xchi. K'ojonix ta lejpox y may mach'a ya yotseson te ta najul poxe, xchi. Ya xbojonix te ta Tuxtlaje, xchi. ¿Y mach'a ya xbat sok?, la jkut. Jtukel ya xbojon, xchi te jnantike. Pero yan la jka'ya, hermanos. Porque jnan jwix kermano jbajt ta stojol Dios, yan la jka'ya. Lok'on ta a'tel te wa'ay, jay ora xbajat, la jkut, tey to ora abi, porque toj ya x'ochon a te ta banti ay la shospital te soldado, como ay skerem. Bueno, ay keremetik yu'un te ya x'a'tej ta soldadoil, te la a'bot lugar a, xchi, te ya xbojon a. Pero ¿mach'a ya sjokin a? Jtukel ya xba kotses jba tey a, xchi. Híjole, xchon. Julon ta jna te wa'ayel, la jkalbe te, como ya'iyix a te hermana ku'une, ja' nix la yalbon a. K'opojon sok. ¿Bin ya jpastik?, la jkut. Pero como chapal te ya xbojonkotik ta lejpox ta najul poxil sok te hermana ku'une. Ja' xan teme kik'tik bal te jnantike, la jkut, antes te ya xbajt a, teme kik'tik bahel xan. Ma jna' bi xchihat, xchi ejuk te jme'ele. La jkik'kotik bal te jnantik li' jutsul ya awilike. K'axotik ta che'oxeb najul poxil y ma'yuk. Kajwal, ¿bin ya kutix a ini?, xchon. Ma lekuk ya ka'iy te jtuhl te hermana ku'un te ya xbajt ta slejpox y stukel ya xbajt, mayuk mach'a ya x'ilot yu'un. Mayuk mach'a ya xjokinot yu'un y ma jna' bin ut'il ya xk'oht yu'un, te jo'one ma xhu' ku'un te ya xba jokine, Kajwal, xchon. Pero ay la jka'iy tut winik nun ta ine, y tenix yakonkot ta bajel a te jo'onkotik ta lejpoxe. Ya yich' lowel te hermana ku'une. Kik'tik bajel, xchonkotik. K'ojonkotik, la jkalbe te mach'a yak' te poxe: Ja' jwix ini, la jkut. Ay ta tulan chamel. Ya la xbajtix ta najul poxil y stukel la xbajt, pero ma jk'an te ya xbajt, ilbon a, la jkut. Ilo te jnantik me'el ya kale. Ma yu'unuk yijix skolel, pero jich ya xk'opojon sok por respeto. La yich' te lowele. K'alal la yich' te lowele, la jkuy a, xpatil la ya'bon xiwel, porque may mach'a jokinbil yu'un te sfamilia, jo'on nax te hermanohone. Uts'inot la ya'iy sba yu'un te lowele. Pero k'alal la yich' te schebale, koltayot yu'un, amado hermano. Y li' ay te jnantike. Wokolyal Dios. Te spulmón laje sijt'em, te xchikine ya la xt'ojmix a ya'iy, amado hermano. Pero seguro ayon, amado hermano, te jnantik me'el ya kale, la sna'bey sba ejuk te sDiose. Jaxan te ja'ate, amado hermano. ¿Y usted cómo conoció a su Señor? Es cierto, esperas al Hijo de Dios que viene, pero ¿sabes quién es? ¿Conoces quién es? Te xchi ya yal: te wakaxe ya sna'bey sba te yajwale. Te tut asnoje, xchi, ya sna' ban ay te ya x'a'bot swe'el yu'un te yajwale, xchi. Te Israele ma sna'bey sba, ja' nix jich te pueblo ku'une mayuk snopojibal yu'un, xchi te ta sk'op te Diose, amado hermano. Ja' yal ini generación te jajche, xchi. Ma ba la sna'beyik sba te yajwale, xchi. Aun te Kajwaltike bayel obra spasoj ta skuxlejal, xchi, o la yak' ta ilel yu'el te Kajwaltike, pero bayel ta tuhl te ma ba la sna'beyik sba, te xchie. ¿Usted ha conocido al Señor, amado hermano? ¿Ha tenido experiencia con el Señor? Porque, hermanos, ya la xpoxtaywan te Diose. Te Diose ya la yak' talel, te k'alal mayuk bin ay awu'une, ya la ya'bat tal awe'el, xchihik. Te k'alal ayat ta tulan problemae, te Diose ja' la ya yak' lamajuk. Jich ya yalik. Yak awa'iy te ay te Diose. Awa'iyej te taluk te Dios, la yak' sba ta lajel ta cruz, amado hermano. Pero ma ba yak ana'bey sba te ja'ate, kermanotak. Bayel sk'oblal te yak ana'bey sba ejuke, amado hermano. Es muy importante. Te ya experiencia con él, te xchie. Kiltik xan bahel, amado hermano. Kiltik xan bahel ta ora nax. Ta primero yu'un Samuel capítulo 2, verso 12, te xchie. Akiltik te keremetik yu'un te Elí, xchi. Awa'iy, te keremetik yu'un te a'bat yu'un Dios te Elí sbihil. Ay la jtuhl winik a'bat yu'un Dios Elí sbihil. Pero ay laj keremetik yu'un, amado hermano. Te jtatik Elí jalwanej yu'un Dios, bayel la yilbey te yu'el Dios ta skuxlejal. A'bat yu'un Dios, ya xtuhunbot skuxlejal yu'un te Kajwaltike. Pero yan te alnich'an yu'une, ma ba ya sna'beyik sba te Diose. ¿Bin ut'il chiknaj ta ilel te ma ba la sna'beyik sba te Dios te stat, te Dios te xch'uunej te statik te Elíe? Ja' te bin ut'il ma ba la yich'ik ta muk' ejuk te Diose. Melel ana'ojix, amado hermano, te keremetik yu'un te Elí, amado hermano. La laj spasik mulil ta yutil te templo, jich ya kaltik, amado hermano, yu'un te Kajwaltike. Y bayel vuelta jichotik, amado hermano. Ya kaltik te ka'yejtik te ay te Diose, pero, amado hermano, ya jpasbeltik te bintik ma lekuk yo'tan Dios yu'un, amado hermano. Y te nok'olotik ta spasele jich, jich ya yak' ta ilel o te ya xchiknaj ta ilel a, te ma ba ya jna'beytik sba te Kajwaltike, kermanotak. Porque te Elí ya sna' te ay Diose, kuxul te sDiose, xtuhunbot skuxlejal yu'un te Diose. Pero te alnich'anetik yu'une ma'uk, kermanotak, ma ba la sna'beyik sba, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, te bin nax a te bayel sk'oblal, ja' te jk'ambeytik Dios te yakuk ya'botik jna'beytik sba, kermanotak. Yu'un, amado hermano, k'alal ya xtal te lo'loyel o monel yu'un te pukuje, amado hermano, ma ba lom fácil te ya xyahlat ta spasel te bintik mulantik sba ta spasele, como yak ana'bey sba te Awajwale. Como te ma jna'beytik sba, hermanos, ora ya xjuxp'ij te kakantike. Ora jotik ta lotiyel, kermanotak. Ora ya kich'tik lo'loyel. Ja' ini talix, xchi jk'olaltik, je' xotik, amado hermano. Pero k'ambetik Dios. K'ambetik Dios, amado hermano, te ya ya'botik tener una experiencia con él, te xchi. Ay wan la awa'iy aba te mero te awokol te mero tulan, pero yu'un nix tulan a. Mayuk mach'a ya xju' ya skoltayatix ya awa'iy, amado hermano. Pero ay jun Awajwal, jun Atat, jun Dios te spisil ya xju' yu'une, amado hermano. K'alal ma la jkich' te operacione, la jkal wokol Dios yu'un. Wokol awal, Kajwal, xchon. Porque te Kajwale la skoltayon, ma la yak'on ta bojel. Uno. Te yan vuelta k'an kich' milel, hermanos. Yu'un amul, xchi wan te mach'a tut lek ayilone. Yakon ta lok'el ta a'tel, tsakbe tal te kala tut ch'in carroe. Tsumbe te jcarro, lok'on talel, como ay cantina ta sti'il te banti ya x'a'tejone. Te' kotol jun carro a, hermanos, sok cha'tuhl winik. Te jtuhl winike pakal ta yit te scarro, sjambeyej te yit te scarro, ay bin medio schajpanbel yilel, hermanos. Te yane jich tek'el ta in ta sts'el, ja' nax yak ta ilaw, xchi. Pero k'alal la yil te lok'on talele, te mach'a yak ta ilawe la yal: Talix, xchi. La jka'iy porque jamal te, koem te scristalul te jcarroe. Talix, xchi. Y te mach'a nijil ta yit te scarro la stsak te stut pistolae, la slok'es y la stojlinon a, hermanos. Hermanos, jich to bajt la jka'iy te jole. Ch'ay k'inal la jka'iy. La to ni la jtek'be ta tulan te yu'un nax ahnimaj a te jcarroe, yu'un nax namijon a te banti aye. Ma la jna' bi julon ta banti ta parque. Te ayonix ta parque a, como ay mach'a jok talel, la yalbon: ¿Laj bal awil te bin k'an awich' pasbeyele? xchi. Jich nix a melel, jich nix a, la jkut. Mero la jxi'kotik, xchi, como ay mach'a yan busulik te'a te jmohlolab ta a'tele. Mero la jxi'kotik te jich la jkilkotik bin k'oht ta pasele, la yuton te jmohlolab ta a'tele. Pero te jo'one, hermanos, ya kal: Wokol awal, Kajwal. Ma la awak'on a te la kich' milele. Repente ay mach'a yan wan te ay ta mahliyel, jo'on k'an jtojbey te binti smul wan, xchon. O ja'at ana'oj. Porque te yu'unuk nix jichix jk'oblal aje, amado hermano. Aunque anon sok te kala carro, la nanix ya'bon a. Pero como te Kajwale, hermanos, ma ba la yak'on a. Ja' yu'un ya jna'bey sba te Kajwal. Aunque ya sk'an ya smilon te jcontrae, pero teme Kajwal ma ba yak' te permisoe, ma ba ya xk'oht ta jkuxlejal. Y ja' xan te ja'ate, ¿ya bal ana'bey sba, amado hermano? ¿Ya bal ana'bey sba te Awajwale? Hermanos, como ay awil te jch'in carroe, ya xbehnon. K'alal ya xjulon ay bi ya xjajch ta k'op aka'iy te jch'in carroe. Ya xba kak' ta ilel: Ilbon, li' ta sllantajul ya x'ok', la jkut. Ya la yilik, hermano, lajem, lajix te binti lajem yu'une. Pero ala wokol yal Dios, xchi te mecanicoje, te ma bi laj apase. Te lek ajulate, xchi. Entonces, bin ut'il ya jna'beytik sba te Diose, ja' te yak apas experimentar te Dios, kermanotak. Te yak ataj ta ilel, amado hermano, bin yilel, bin ya xhu' ya spas te Dios te yak ata sch'uhunele, amado hermano. Ya kiltik ta banti sjun Jeremías capítulo 2 verso 8, jich ya yal: Los sacerdotes no dijeron: ¿Dónde está el Señor? Los que se ocupaban de la ley no me conocieron. Los gobernantes se rebelaron contra mí, xchi. Y los profetas profetizaban por Baal y andaban tras cosas que no aprovechan, xchi te sk'op Diose, kermanotak. A'batetik yu'un Dios, pero ma ba la sna'beyik sba te Yajwalike, amado hermano. Entonces teme jich ya yal te sk'op te Dios, te a'batetik yu'un Dios, ay bayel vuelta ma ba la sna'beyik sba te Yajwalike, amado hermano. Jo'okotik to balix abi, kermanotak. Jo'okotik to balix a te pueblootik yu'un te Diose. Bayel vuelta ay te jwokoltike. ¿Cuántos necesitados hay acá, amado hermano? Uno que otro necesitado. Yo también tengo necesidad. Pero jna'ojtik te ay Kajwaltike. ¿Y bi yu'un ma ja'uk ya jk'opontik jiche te Kajwaltike, amado hermano? Te wakaxe k'alal bin ora ya xtal te mach'a ya x'uts'inot yu'une, ya xjajch ta ok'el, ta ok'el te wakaxe, yu'un ya sk'an ya xtal ta ilel yu'un te yajwale. Te k'alal ya sk'an ya slek' ats'am te wakaxe ya la x'ok' o ay bin ya spas yu'un ayuk bin ut'il ya xtal ta ilel yu'un te yajwale, yu'un ya x'a'bot slek' te ats'ame. Ay jtut chankojt kala ts'i'. Cheb ay ta ba na y cheb ay ta yut na, como tutik to te ay ta yut na. Pero k'alal ya xk'oon, ya sujton tal ta a'tele, como ay ya xch'ayon bael cheb k'ajk'al. Y k'alal ya sujton tal ta a'tele ya jkojtan te kala carroe, ya x'och sjot'ilan te ti'najile, te spuertaul te jnae, yu'un la yo'tan xyilonix te jts'i'e. Y k'alal ya xmuhun ta sba te jnae, ja' nax ya ya'iy teme muhunix bahele, como ya ya'iybeyik sk'op te carro, hasta ya sna'beyik bin ya'iyel sk'op te acarroe, ja' te awik'e, amado hermano. Y entonces ya xjajchik ta wihlel, ya xjajchik ta joyoyel te yu'un sbuhts' k'inal. Entonces k'alal la jkil ajk'abey ja' sk'op Dios ini, amado, jich la ya sk'an ya jna'beytik sba euk te Kajwaltike, kermanotak. Jich la ya sk'an ya jna'beytik sba, amado hermano. La yal te primer versículoe: Te wakaxe ya sna'bey sba te yajwale, te tut ch'in asnoje ya sna' te spesebreje, xchi. Yan te Israele ma ba la sna'bon jba, ni ja'uk te pueblo ku'une mayuk sp'ijil yo'tanik, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yal li', amado hermano: ¿Banti ay?, xchi, ¿banti ay te Diose?, xchi ek te jalwanejetike, amado hermano. Tulan ya'iyel, kermanotak. Yakix ta talel te Cristoje, ¿pero ya bal ana'bey sba, amado hermano? Ya xtalix te Kajwaltike, ¿pero ya bal ana'bey sba te mach'a te yakat ta smajliyele? Ya kiltik ta ora nax bahel, amado hermano, y te nopol ya jk'opontik te Diose. Jich ya yal: Ay de vosotros, intérpretes de la ley, porque habéis quitado la llave del conocimiento. Vosotros mismos no entrasteis, y a los que estaban entrando se lo impedisteis, te xchie. Bayel ya xlok'ik bahel ta yorahil ta yich' jalel te sk'op te Diose. Mayuk, ma ba ich'bil ta muk' yu'un te yajwale, como ma sna'bey sba. Ta jun vuelta la yalbon te jalwanej yu'un Diose, la yalbon: K'alal nok'ol ta jalel te sk'op te Diose, ma me xlok'at ta pat naj, xchi. Ta yorahil te la yalbone: Ah, pero, xchon ta ora, hermanos. Pero wojey te jutsulon ta yilel te sjun te Diose, amado hermano. Bayel vuelta jich ya jpastik. Te nok'ol ta jalel te sk'op te Diose ya xlok'otik bahel, ya xjilotik ta pat naj. ¿Bi yu'un? Ay hermano, es que lujbenon. Jpisiltik lujbenotik. Pero te yakuk jna'beytik sba ta lek te Dios ku'untik te jch'uunojtike, amado hermano, ma ba ya jpastik jich te jichuke. Ay mach'a ay ta pat naj ta ora ini ta abatinel yu'un skuxlejal, ta abatinel yu'un ejuk te Diose, ta xchajpanel te bin ta xchajpanele, ay ta spasel servicio. Pero te ja'at sok te jo'on teme pueblootik y mayuk awa'tel ta pat naje, ochukotik talel, amado hermano. Taluk ka'iybetik sk'op te Kajwaltike, kermanotak. Porque teme ma'uke, amado hermano, tey me ya xchiknaj ta ilel a te ma ba ana'beyej sba te Awajwale. Ta banti kich'tik nojptesel ta enseñanza, k'alal ay, amado hermano, ta jalel te dones, te xi, ta stiempohil te ay awa'iyik ya xk'opojik ta yantik k'op te hermanojetike o te hermanajetike, ja' Dios ta k'op, ta tuhunbey skuxlejal yu'un te awermanoje. Y te k'op te nok'ol ta jalele yu'un ja'at awu'un, amado hermano. ¿Y bin laj ya sk'an ya jpastik? Ja' te ya la sk'an ya jlajman jbajtik. Teme yakat ta julel talel ta sti'il a te naj yu'un te Kajwaltike, amado hermano, y julat ta yorahil te nok'ol ta jalel te profecía xkaltike o te donese, tejk'ana laj aba. Ch'ama awa'iy, k'alal ya xlaj ta k'axel te wa'iy, ochan talel. Como teme ma'uke, amado hermano, tey me ya xchiknaj ta ilel a te ma ba yak ana'bey sba te Dios awu'une. K'ux ta a'iyel, pero melel. Ay bayel vuelta ma xkich'betik ta cuenta te sk'op, amado hermano. Bayel vuelta ma xkich'betik ta cuenta te sk'ope. Entonces ya sk'an jiche, kermanotak, ya jk'anbetik Dios ta ora ini: Ko'tanuk jna'bat aba ta lek, Kajwal, xchihukotik, amado hermano. Teme mero ay te anecesidad, lok'an bahel, bahan tal ta ch'in bañoe, pero sujtan me tal ta ora, ma me xjilat tey a. Como nok'ol me ta k'axel sk'op te Awajwale, ja' te Dios awu'un te yakat ta smajliyele. Teme ay binti mero ay sk'oblal te yak apasel, lok'an bahel. Pero teme laj awo'tane, sujtan me tal ta ora. Porque teme ma'uke, amado hermano, ma me, teme ya awak' ta ilel a o xchiknaj ta ilel a, te ma ba ana'beyej sba te awajwale. Jo'on te empleado jo'on ya x-a'tejon ta jun muk'ul tienda. K'alal bin ora nok'ol ta k'op te patrone, ya sk'anik o ya spasik exigir, amado hermano, te yak apas prestar atención. Ch'am awa'iy, pasa anotar te bin nok'olat ta jalbele, como yak ta k'op te awajwale. Como teme ma'uke, ja' ini ma xtuun ku'un, lok'esajik bael, xchi ak'oblal, y como yak axi'tik awich' lok'esele, yak apas respetar, amado hermano. Ja'uk to balix a jiche te Diostike, kermanotak. Ja'uk to balix jiche te Kajwaltike, amado hermano. K'axem to jich ya sk'an ya jpastik respetar a te actividades yu'un te ya yich' pasele, kermanotak. Pero bin ut'il ya xju' ku'untik spasel? Ja' te k'alal bin ora ya jna'beytik sba te Kajwaltike. Ya yal schajol: encamina con diligencia a Zenas, intérprete de la ley. Ya xwilon bahel ta último versículo yu'un ya jk'opontik Dios, amado hermano. Jich ya yal te Job. Mach'a ya sna'bey, ay xya'iybeyik sk'oblal te Job. Abat yu'un Dios, te xchihe. He sabido de ti solo de oídos, te xchihe. Pero ahora mis ojos te ven, xchi. Away, amado hermano. Antes, xchi, te Job, amado hermano, te jtuhl winik te mero toj laj te skuxlejale, xchi. Mayuk mulil ta skuxlejal, xchi, te Dios la yal jich. Recto, xchi. Ya sch'uhunon, xchi te Kajwaltike, temeroso, te xchihe. Pero tal laj te pukuje, amado hermano. Tal laj te pukuj ta skuxlejal te winik Job, amado hermano. Pasó ta prueba te skuxlejale y te Diose la yak' permiso, kermanotak. Pikbeya, xchi sk'oblal a te pukuje. Ya bal awil y ja' ya kerem Job ini te mero jun yo'tan ta atojole, mero lek yo'tan ta atojole, te ma ba bin chopol ya spase. A, como mero bayel sk'uhlejal awa'beyej, bayel sbiluk awa'beyej, bayel xchan smajlam awa'beyej, bayel sk'inal, bayel sna, y te snich'nabe wen t'ujbilik. Mulantik sba te ach'ix kerem te awa'beyeje. Pero k'ejbeya jtebuk te kanantayel te awa'beyeje, y yak awil teme ma ba ya sbohlk'optayat, te xchi te pukuje. Y te Kajwaltike: pika awil, xchi sk'oblal. Te Job och ta k'axel swokol, amado hermano. Och ta pasel experimentar te Job, amado hermano. Pero ya kiltik, amado hermano, te Job k'ax bayel swokol. Tal tulan chamel ta sbak'etal. Ihlaybtik sba te chamele. Ma mayukix kuxul jilel te jtuhluk a te snich'an te ak'bil yu'un te Kajwaltike, kermanotak. Laj te xchan sbahlame, laj te sk'uhlejale, laj spisil, amado hermano. Ja' xanix kuxul jilel te yihname sok ejuk. Pero te yihnam te kuxul jilele ma ba ya x-a'bot smuk'ul yo'tan yu'un te bin ut'il ay ta wokole. Ja' xanat Job. Yak awil aba bin ut'il ayat. Ihlaybtik aba, k'exlaltik aba, mayukix atuk, ya xchamatix a me ine. Ayuk bin ut'il ya xchamat ta orae, xchi laj sk'oblal yu'un te slekil ihname. Chopolk'optaya, bohlk'optaya, xchi, te aDios yu'un ayuk bin ut'il ora nax ya xchamatix yu'un ma ba xwokolijat, xchi laj te yihname, hermanos. Pero te Job ma k'opoj. Bin yu'un te ma k'opoje? Bin yu'un te ma k'opoje, hermanos? Ta banti ta capítulo 42 verso 5, te Job tey to k'opoj a, la yal: he sabido de ti solo de oídos, pero ahora mis ojos te ven, te xchi. K'ax ta jun proceso te Job permitido yu'un te jTatik Diose. K'ux bal la ya'iy ta bin ut'il ya xk'oht ta awo'tan, hermano? K'ux bal la ya'iy te Job te k'alal cham te yal snich'nabe? Laj ta milbeyel te yal snich'nabe. K'ux o ma k'ux? K'ux. Tan solo ya stsak ta chamel te jkereme, te kach'ixe, k'ux ya ka'iy. K'ux bal la ya'iy Job te laj te xchan sbahlame? K'ux, hermano. Te laj te snae, k'ux la ya'iy. Te k'ux ba la ya'iy te tsakot a k'a'el chamele, k'ux, amado hermano. Pero jun proceso k'asesot yu'un te Kajwaltike, amado hermano, para que tuviera una experiencia con Dios, te xchihe, amado hermano. Ja' yu'un te Job la yal, al último la yalix: Kajwal, ka'iyej te bayel awu'ele, ka'iyej te spisil bin ya xju' awu'une, ka'iyej te ay ayalik te mero te awak' xan, ya apas restaurar o yak awak' xan te k'uhlejalile, xchi. Pero ahora ma ba ja' nax la jka'iyix, xchi, sino que la jkilix, xchi te Job, amado hermano. Ja' xan te ja'ate ay wan yak awal: dicen que Dios sana, dicen que Dios provee, dicen que él es mi abogado, dicen que esto y lo otro. Pero bin yu'un ma ba yak ak'anbey: quiero conocerte, te xchi a te kermanotak. Ya jk'an ya jna'bat aba, xchihukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Koltayawon, Kajwal, ko'tan jna'bat aba, quiero conocerte. Hermanos, bayel sk'oblal, porque teme ma'uke ya xtal y ma ba yak ana'bey sba, amado hermano, ya xbat akuy ta ja'ix te Dios yakat ta smajliyele, y repente ma ja'uk, amado hermano. Ja' yu'un iche ya jpasat ta invitar ta ora ini, amado hermano, por causa del tiempo, te yak atejk'an aba. K'anbeytik te Diose: quiero conocerte. No solo quiero conocerte a través de mis oídos, sino que quiero verte. Bit'il la yal te Job, amado hermano: He sabido de ti solo de oídas, pero ahora ven mis ojos. Sí. O mis ojos te ven, xchi te Job. Kermanotak, te k'alal bin ora yak ana'bey sba te awajwale, chikan biluk ya xtal ta atojol. Ma ba ora ya xlaj te sch'uhunel awo'tane como la ana'bey sba te awajwale. Cuando tú llegas a conocer a tu Dios, ma ba orauk, ma xbonix ta templo abi. Yu'un niwan ay jich ya xlok' ta kejtik ta skaj te jwokoltike. Más teme ay mach'a la stut k'ajk'al k'optayat ta templo, yu'unix ma k'anbilonix tey a, xchihat. Hermanos, pero k'alal bin ora yak ana'bey sba te awajwale ya xtalat. Aunque te apat axujk ma ba lek ya yilat, pero como ma ja'uk yak alejbel te apat axujke, ja' ya xtal awa'iybey sk'op te awajwale, ya xtalat. K'alal bin ora ya x-ochat ta k'ayoj, aunque ma ba yak ana' te k'ayoj, ya xk'ayojinat, como ma ja'uk yak ak'ayojtaybel te awermano, sino que yak ak'ayojtay te awajwale. Ya xk'ayojinat, amado hermano. K'alal bin ora ya xtalat ay te awokole yak akejan aba, como ma ja'uk yak akejan aba ta sit te winik te antse, sino que yak akejan aba ta stojol te awajwale, amado hermano. Y yak apas sok spisil awo'tan, amado hermano. Pero teme ma ba ja' ya ana'bey sbahe, jteb nax bin yak awil, jteb nax bin yak awa'iy, jteb nax bin yak awich' pasbeyel, ora ya xchebaj awo'tan, ya xlaj sbujts' awo'tan. Ma ba ya jpasix te a'tele, como ma la lek la yil te bin ut'il la jpase, xchihat ta ora. Pero teme seguro ayat te ja' yak awak'bel aba ta abatinel ta stojol te awajwale, yak apas. Ja' nax yak akejan aba, Kajwal, teme yu'unix ma xtojobon ta spasel a. A'bon kil bin ut'il ya xu' ta pasel, bin ut'il lek ta pasel. Nojptesawon, xchihat ta sk'oponel te awajwale, y ja' ya skoltayat, amado hermano. Para que jun k'ajk'al yak awal jich te bit'il Job: antes la nax ka'iyat, pero ta ora ini ya kilatix. Xchihukotik ta stojol te Diose. Tejk'an aba, hermanos, ya jk'opontik Dios. Ayat ta chamel, jalbeya: ya jk'an ya jna'bat aba como mi doctor. Ayat ta escasez, jalbeya: ya jk'an ya jna'bat aba como mi proveedor, xchihan. Ayat ta problema, ya jk'an ya jna'bat aba como mi abogado, xchihan. Eres despreciado, hermanos. P'ajbilat, ch'aybilatix ta o'tanil. K'opona te atate, te awajwale: ya jk'an ya jna'bat aba. Ya jk'an ya ka'iy te yak apetone, xchihan. Jalbeya te Diose, amado hermano. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini. Ya kalbat bayel wokol, kuxul Dios, te yak akoltayonkotik sok ja'i kermanotak ini. Yu'unuk yakuk jna'batkotik aba, Kajwal. Yakuk jna'batkotik aba, kuxul Dios. Yu'un manchuk oraukonkotik ta lotiyel, ta lo'loyel. Yu'un manchuk oraukonkotik ta sujel, ta spasel te bintik ma lekuk ta pasele, Kajwal. Melel ya xk'ot ta ko'tan k'alal bin ora ya jna'batkotik aba ta lek, Kajwal. Ma ba orauk te ya kich'kotik te lotiyele, te lo'loyele, sino que jun ko'tan ya jpas xankotik bael te awa'tele. Jun me ko'tankotik ya jlejat xankotik a, kuxul Dios, como ya jna'batkotik aba ta lek. Ya kilkotik te tut chambajlametike, aunque ya yich' utel yu'un te yajwale, pero como te tut chambajlame ya sna'bey sba ja' te yajwale. Ta jts'in ya xnojpij xan talel ta stojol. Jichukonkotik ta atojol, kuxul Dios. Te yakuk ka'iybatkotik te ach'ul k'ope, te yakuk ka'iybatkotik te ak'ope, kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ich'a minej ta. Koltayawonkotik sok ja'i pueblo te ay snecesidad ora ini, Kajwal. Tsakawonkotik ta swa'el ach'ul k'ab, kuxul Dios. Ja' wokoluk, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo.